Уталһан нэгэ хүгшэн эрхиеэ татажа һууба ха. Энэ хүгшэн бум сая жабаа тоншуур хүрэтэр маани уншаад байна. Энэ ороһон лэ хүндэ һайрхадаг зантай юм. Мүнөө эгээл хоёрши тоншуур дээрэнь нэгэ миисгэй гэртэнь орожо, урдань табаг соо байһан мяхыень зулгаабашоо. Уур сухалаа хүрэһэн хүгшэнэй ута эрхеэрээ миисгэйе сохин сасуу, тэрэ эрхинь миисгэйн толгойдо үлгэлдэшэбэ ха. «Аппа, ататхай!» гээд хүгшэнэй хашхарханшье, тэрэ үнөөхи миисгэймнай ургын гуйбадал ута эрхииень хүзүүндээ үлгөөд гүйжэ арилшаба. Энэ үедэ газаахи амбаарай хаяагаар олон хулганаан суглаа хэжэ һууба ха. Хуушан сагаан үхэр хулгана үглөөгүүр эртэ ошожо, энгин тэмээ мэхэлһэнээ хөөрэбэ. «Ээ, хөөрхы, та миисгэй лама болоо гээшэ гүт? Таамнай хүзүүндээ эрхи зүүнхэй. Ямар ехэ буян хэжэ ябана гээшэбта?» гэжэ байгаад, тэрэ хулганань наманшалба ха. Миисгэй зүгөөргүй удаан энээхэн үгыень бодожо үзөөд, тэрээниие хожомоо хэрэглэхэ гэжэ шиидэбэ. «Тиигэнэб даа, гэбшэ гараад ябанаб даа. Би мүнөө таанадые эдихэеэ болёоб. Мяха эдихэгүй, масаг гэнтэб. Урдань хэһэн нүгэлөө сагаалжа ябанаб. Бэшэ хулгана нүхэдөө суглуулаад, хамтаараа буян хэдэг болоё», гэбэ ха. Элинсэг хулинсагаа миисгэйдэ намнуулан эдюулһэн түүхэтэй хулганаад этигэжэ ядаар, эндэ тэндэ бултайба. «Наашаа, наашаа ерэгты. Гэлэн һанаар бодожо, энэ эрхи зүүгээд ябахыемни харанагүй гүт?» гэжэ байгаад, миисгэй уриханаар хэршэгэнэбэ. «Зай, би тнай гэбшэ гараад, буян хэжэ ябанаб. Таанадай дайсан бэшэ, бултанай тнай багша болобо гээшэб. Энээнһээ хойшо хамтадаа гороо мүргэл үдэшэ бүхэндэ хэдэг болохобди», гэжэ байгаад, хулгана бүхэнэй толгойень эрхеэрэнь адислаба. «Бообо эдихэбди, ойлгоо гүт?» Тэрэ үдэрһөө эхилээд ама сагаан үхэр хулгана һүрэг нүхэдөө дахуулаад лэ гороо хэдэг болобо. Гэбшэ гараһан миисгэй бултанайнь арда эрхиеэ татажал ябадаг байгаа. Олон үдэр буян гороо хэһэнэйнгээ һүүлээр үнөөхи амбаарайнгаа хаяада хулганаанууд захяад суглаагаа хэбэ. Буян мүргэл хэжэ байгаад, яахадаа үдэнэгүй, харин үсөөн болоно гээшэбибди гээд, хулгана бүхэн гайхалдаба. Тэмээ мэхэлдэг ама сагаан үхэр хулгана аха һүүлдэ һабараа үргэжэ: «Хурса шүдэтэй, хурдан хүлтэй минии нүхэд, буян мүргэл хэхэеэ ошоходоо, бултанай арда ябаһан хулганын хүзүүндэ хонхо зүүдэг болоё», гэбэ. Үглөөдэрынь гороо эхилбэ. Хамагай һүүлдэ ябаһан хулганаадаа хонхо зүүлгэбэ. Олон хулганын субарга тойроод, орон лабаржа, хонхонууд мүргэжэ байтарынь, хонхын абяан хангиршаба. Тэрэ хулганаанууд бултаараа сошордон, гэдэргээ харан гэхэдэнь, гэбшэ миисгэй хонхотой хулганаайень амандаа зуунхай араа шүдөө ирзайлгажархёод байба бшуу. Бахардаһан хулганаадууд: «Багша миисгэймни энеэжэ байна», — гэжэ энеэхэн зуура һанахатайнь хамта, харин тэрэ миисгэй амандаа зууһан хулганаае атага чигэнгүй залгижархиба.